ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ 6 ᱢᱟᱱᱛᱷ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱫᱷᱟ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱠᱤ 6 ᱢᱟᱱᱛᱷ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 6 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱛᱤᱥ ᱠᱚᱛᱮ ᱡᱮ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ 6 ᱢᱟᱱᱛᱷ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱛᱷᱞᱤ 2 ᱴᱩ 3 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱞᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱟᱥᱴ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱥᱴᱚᱯ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱠᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱫᱚ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱟᱯᱷ ᱮᱱᱰ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱤᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ ᱡᱮᱠᱳᱱᱳ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱚ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱥᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱵᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱢᱟᱨᱴᱯᱷᱳᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱛᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱞᱟᱠᱷ ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱤᱱᱠᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴᱮᱵᱚᱞ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱯᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩᱜᱟᱱ ᱥᱴᱩᱰᱮᱱᱴᱥ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱚ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱮᱠᱥᱴ 6 ᱢᱟᱱᱛᱷ ᱛᱮ ᱥᱠᱤᱞ ᱠᱚ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱯᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱᱤᱧ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱞᱮᱜᱮ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱢᱮᱨ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱱᱥᱤᱭᱟᱞ ᱥᱴᱮᱴᱟᱥ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱫᱩᱠᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴᱮᱵᱚᱞ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤᱠᱟᱞᱤ ᱠᱞᱟᱭᱮᱱᱴ ᱠᱚ social media marketing related service ᱠᱚ ᱯᱨᱳᱵᱷᱟᱭᱤᱰ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱨᱵᱷᱤᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱷᱚᱨᱢᱟᱴ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱤᱴᱮᱱ ᱮᱱᱰ ᱵᱮᱱᱟᱨ ᱯᱳᱥᱴᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱥᱠᱤᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤᱢ ᱨᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱨᱵᱷᱤᱥ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱢᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱳᱨᱴᱯᱷᱳᱞᱤᱭᱳ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱠᱚᱱᱴᱟᱠᱴ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱡᱮᱱᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ company, business owner and individual content creator ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ long video and short video ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱛᱷᱞᱤ 1 ᱴᱩ 3 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱮ ᱟᱨᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱡᱤᱞᱤ᱾ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴᱮᱵᱚᱞ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱴᱤᱭᱩᱴᱚᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱳᱱᱳ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱨᱮ ᱱᱚᱞᱮᱡᱽ ᱮᱱᱰ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱫᱮᱱ ᱜᱮ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱮᱰ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱴᱩᱰᱮᱱᱴ ᱮᱢ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱢᱤᱴ ᱮᱱᱰ ᱡᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱠᱤᱞ ᱮᱢ ᱥᱮᱬᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱛᱷᱞᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱚᱣᱟᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢᱟᱣᱩᱱᱴ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟᱢ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱥᱮᱬᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱞᱟᱥ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱤᱢᱟᱱᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱞ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱥᱮᱬᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱳᱨᱥ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱵ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱤᱯᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱷᱟᱨᱰ ᱯᱨᱚᱯᱷᱤᱴᱮᱵᱚᱞ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱦᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴᱥ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ, PDF, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱠᱷ ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ ᱟᱨᱱ ᱯᱚᱥᱤᱵᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴᱥ ᱫᱚ ᱮᱢᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱᱮᱢ ᱥᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱳᱣᱟᱨᱠᱥᱤᱴ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱮᱱᱵᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱯᱷᱴ ᱠᱚᱯᱤ ᱜᱮ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱴᱷᱮᱱᱮᱢ ᱥᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱳᱱᱳ ᱥᱯᱮᱥᱤᱯᱷᱤᱠ ᱥᱠᱤᱞ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱞᱮᱡᱽ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱥᱠᱤᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱞᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱢᱮᱜᱟ ᱯᱨᱚᱡᱮᱠᱴ ᱨᱮ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱰᱤᱴᱤᱝ, ᱜᱨᱟᱯᱷᱤᱠ ᱰᱤᱡᱟᱭᱱᱤᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱠᱟᱛᱮ AI ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱮᱠᱤᱝ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱥᱠᱤᱞ ᱞᱮ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱮᱢ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱜᱟᱭᱤᱰ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱳᱨᱥ ᱯᱷᱤ ᱫᱚ 6000, ᱡᱚᱭᱮᱱᱤᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ 2000 ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱳᱨᱥ ᱨᱮᱢ ᱮᱱᱨᱳᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱠᱤ 4000 ᱫᱚ ᱠᱞᱟᱥ ᱦᱩᱭ ᱦᱩᱭ ᱛᱮ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱠᱳᱨᱥ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱞ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾